Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Астраханнан, Карагалык авылдан, юрт ногайлардан буьтин ногайларга, ер юзинде турган ногайларга хам баска миллетлерге ассаламу алейкум, байрам хайырлы болсын. Давай, дин кардашларыбыз, ногай кардашларыбыз, байрамларыбыз хайырлы болсын. Алла Таалам савлык берсин. Балаларынъыз, кызларынъыз, оныкларынъыз хайыр коьрип, тынышлыкта, сол савлык, саламатлыкта турмага насип этсин. Ассаламу алейкум, аявлы дослар. Хайырлы байрам болсын. Сизге уьйкен салам. Кызан авылдан, юрт ногайлардан буьтин ердинъ юзининъ уьстинде турган ногайларга, туьрли-туьрли миллет халкларга, буьтин мусылманларга, аявлы кардашларга уьйкен салам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алла Таала сизди баьле-казалардан, яман маразлардан саклагай эди. Бирге болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Байрамынъыз хайырлы болсын, ногай халкым. Алла Таала бизим туткан оразаларымызды кабыл этсин. Кылган ибадатларымызды кабыл этсин. Ассаламу алейкум Кубан ногайларга, карагаш ногайларга, кара ногайларга, Ставрополь ногайларга, Кырым ногайларга, Турция ногайларына. Баршанъызга да ассаламу алейкум, ногай халкым. Дуныядагы ногайларга юрт ногайлардан уьйкен салам. Байрамынъыз хайырлы болсын. Яхшылыгынъыз узакка болсын.